Wahu saw brunguy ga. Duwa uri hiya. Wahu, wahu. Duwa uri. Klay balay ha, manu klay ni, klay bi gasil. Trak. Trak sun ka Truku kiya. Han. Wahu sa yami, wahu. Wahu msa uri. Wahu, wahu brunguy, wahu sa yami. Wahu sa yami kiya ga. Han. Trak sa yami ha. Trak msa ka hnu. Kiya, kiya. 我們現在在寫族語，都是講那個頭巾叫做 每個地方不一樣啊，我們是叫 wahu。 他們這邊叫做 wahu. Wahu. Djiyun towkan uri, djiyun brunguy uri, wahu sa yami. Han. Kari Truku sbiyaw hini ga. Aw, kla, ini kdka. Ini kdka kingkingal alang. Ini kdka. Tmngahan ta manu, ini pndka. Kiya. Manu ka duma yami 糖果來講 ha, 糖果. Emu, emu. Emu ka duma, duma o kasi msa duma, kasi. Kasi 是好像日文，日文. Emu. Ni, manu ka duma kari dha wa. Hlama, hlama Kmukan. Hlama Kmukan. Hlama Kmukan. 糖果. Emu ka yami hini, emu. Kasi sa ka duma. 所以我們在寫族語的時候，太過於主觀了，拋開一些地方族語也不對。Suyang balay ka ini pndka qnita ni aji pnngahan ta qngqaya. Aji wana nita nanak ka klaun ta. Pniqan kingkingal alang ini pndka uri. Kiya. Qbhangun ta uri ya. Maa nak hnu kari 犁田 ha. Kari nami hini psakur. Psakur sun, 犁田 na. Kari duma 萬榮 do ktabi. Tabi. Ktabi. Manu sa? Ktabi, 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 ktabi. Ktabi. 犁田 na. 萬榮 kiya. 秀林 hini o psakur. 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 Qnbhangan mu yaku psakur msa uri ya. Ay? Psakur sa drudan ma. Psakur. Psakur sa mdka kari su. Sakur 是那個工具 kiya, sakur kiya. Psakur. Sakur sun kiya, 工具，他那個工具 ya. Psakur. Sakur 跟人 do bsakur. Bsakur. Bsakur ki da. Bsakur. 農具 ka hnu sakur. Sakur. Sakur kiya, ga ka sakur na msa ta ga. Sakur 跟人 do mha ku bsakur. Balay bi ki da, ini ku kla ga. Ini ku snguhi duma yaku na. Kiya ha. 我所知道的 ini ku snguhi duma. Han. Kla saw kiya, ga su srngaw sayang o. Niqan na ta ka klaan su, nuqih ha, aji wana towkan ni, manu trak na, manu habung. Niqan na klaan su, duwa sluun manu duri krig ya, 苧麻. Lukus uri hiya. Qabang uri. Qabang hilaw, wahu uri. Wahu. Manu duri ha wa. Ki hari do, yaa lukus saw laqi, duwa lukus laqi. Ka qabang, lukus laqi. Hilaw laqi uri, hilaw. Hilaw, hilaw. Ngalan saw 棉被 hutung da ga. Qabang sun. Duwa su srngaw sayang hug Yag. Quri saw sdakar balay rudan o pgaya balay saw kiya. Pgaya balay rudan o mmeenu quri rudan ta Truku. Gaya balay rudan na. Saw kndsan, kndsan ini duwa hmut hmuya msa ga. Han. Quri manu? Kingal o. Sdakar na balay. Kingal o snaw ni kuyuh 戀愛 ha. Iya pkala sa. Iya pkala. Iya pkala, 就是 kari cikukug do. 應該是先上車後補票。 Iya saw ki sa. Iya pkala kari rudan. 雙方父母親還沒有談成，你們青年很年輕啊，不要先上車後補票 sa. Kiya ki gaya balay Truku. Iya mhmut. Iq qa. Kingal duri, hmadan ni hmadan ga, 兄妹齁，不能，前面不能講壞話。Gaya bi Truku uri nii. Ini duwa hmut. Ini duwa saw. Pkada saw. Manu kari, ini duwa pnhuling. Pnhuling kari. Pnhuling kari. Iya pnhuling kari. 不要說兄弟姊妹， seejiq uri. Iq. Duwa su pstura hini pnhuling kari, nasi saw ini duwa hmuya hmuya. Manu ksun hmuya ni pnhuling kari, manu ksun pnhuling kari? Pnhuling kari ga? Naqih bi kari. Saw naqih bi kari saw, iya rngaw saw naqih kari msa. Pnhuling, 反正是一個字啦，pnhuling ksun. Ana manu kari ka pnhuling do lala 分 da. 分很多種 da. Aji uri o hmut saw kari 我喜歡你，hiya. 那是草案啦。我喜歡你，我們去睡覺齁。那個也是 ini duwa kari uri. Pnhuling kari uri. Nini. 也是 pnhuling kari 的一種。Iq qa, iq qa. Lala klgan, 很多用途啦，pnhuling kari nii. Iya bi rngaw msa rudan nini. Saw kari Teywan do 幹你娘 msa, pnhuling uri ki ga, kari Teywan da. 意思就是這樣。Iya pnhuling kari msa rudan. Naqih qbhangan msa. Aji uri o anay ni anay ga, 比如說我姊夫好啦。 姊夫 ni yaku o anay ta kida hiya. Ini duwa mkeekan uri. Ini duwa, 不能打架，不能吵架。Anay ni anay ga. Embahang rmngaw ka rudan, ki shuqil namu msa. Iq qa. 要是你們這樣齁，詛咒就是一個字，死。Iya bi mkeekan msa anay ni anay ga. Saw kiya. 這個好像是俚語。Lala bi klaan nami miyah rmngaw sayang ga. Baki. Lala balay klaan nami da. Rmngaw su saw nini. Kingal kndsan su hini o, kingal kndsan su hini ga, manu ka tmbuk balay lnglungan su ni ini su bi shngii hug bitaq sayang ga? Tmbuk balay lnglungan su? Ini su shngii. Yaku ga. Tai ku musa ngangut uri ga, nasi naqih lnglungan mu naa ku mkeekan seejiq uri yaku ga. Seejiq msang knan ga, asi ta laxi hiya. Ana msang, ana niqan ka dalih sipaq uri, asi ta kmun, laxi hiya. Kika malu bi lnglungan mu, ki saw tmbuk, wada 很感動 bi lnglungan mu. Asi ta laxi hiya, 人家罵你，人家再怎麼樣，asi ta laxi hiya. Mdka, 也類似像聖經也有這句話啦。Maa nak hnu hiya. Rmngaw ka Utux Baraw, 神說人家打你右臉，你再打你左臉，意思就是這樣。人家偷你的衣服，順便全部都給他。Mdka saw kiya, 聖經的話。 Tai saw ita Truku embahang ta kari da ni, ini ta bi hnu, 很感動 ruwan ta, ini ta huya uri da. 人家罵我沒什麼，沒關係啊。Saw ki sayang. Niqan ka sdurun su quri embbiyax sayang hug? Iyux kmalu uda saw embbiyax sayang, niqan kari su sdurun embbiyax sayang? Niqan ka kari mu, aji qbahang uri risaw sayang ga. Duma kniya kan sinaw, rngagi ki naw, pila su msa duri. Maa niqan ka kangki su isu msa uri. Aji kiya, iya kan tbaku sun ta uri, aji, iya kan sbiki sun ta uri ga. Yasa 我這邊家裡 hiya, 無菸的家庭啊，ini kan sbiki laqi mu uri ga. Ini kan tbaku uri. Mkan ka sinaw, 偶而啦。Ida niqan kiya, 跟同事，跟同事，niqan ka kiya. Tbaku ni sbiki ungat. Saw mita ku alang laqi sayang ga, aduh, mita ku nanak ga. 我們也不能管，你管人家告你怎麼辦呢？Haw saw ki sayang ga. Asi ta laxi hiya. 只是心理上 pgealu balay msa ku. Yaa niqan rudan na tmgsa ka laqi nii msa ka lnglungan mu, Rung. Duma rudan dha o 在比賽喝酒也有， 在比賽吃檳榔也有。我們 saw ita da, 我們 niqan kangki mu? Saw kiya. Ana ta asi rngaw, Rung, risaw sayang, Rung. Drumut ida drumut kiya. Drumut ga, 我很欣賞。 Ida na drumut ga. Ida na empdawi, empdawi ki. Ungat ta klaan rmngaw. 像你們三棧也有好與壞，我們秀林更多啦，好與壞。Mdka ha alang nami. Ana bilaq balay alang, ma kika lala da rngagan su. Manu ga? Iya ha kan sinaw sun ta, pknarux su da, phuqil su da sun ta uri o, ini ta duwa rmngaw. 我能講什麼話？Aji kiya. 以前我當村長也是一樣。Suncyu ku sida, Rung. 哇，可能有100多萬以上呢，秀林村罰款呢。Ana ku asi rngaw. Iya kan sinaw, mkan namu niq sapah. 在家裡喝酒，你在家裡喝個爛醉，不要跑就好了嘛。警察也不會抓你啊，警察也不會攔你啊。Ini qbahang. Ida peapa tubay. Ida peapa tubay. 到最後 kensat mlawa knan. Suncyu ga, iyah hini, ga hini 村民 su, msa da. Ida ku musa, musa 分局, ana ska rabi. Ida ku musa, 只是關心而已啦。Ini ta duwa ka 銷案啦，撤銷不可能啦，警察也會吃案啊。Aji kiya. Saw kiya, 我建議 saw laqi sayang, Rung. Nasi bi mduwa kana o naa malu balay. Nasi saw mdka laqi. Yaku nak lmnglung kida. Nasi mdka laqi ta, 管教好 ka ita ga naa malu msa ku. Ungat. Quri saw kari Truku o niqan ka sdudul su hug? Huya ta ksun dmudul ka laqi embbiyax sayang ga, kika mha mdrumut balay, mkla balay rmngaw kari Truku? Huya msa qnita su isu? Paah kyukay sayang ga. Paah kyukay. Yasa kyukay 也有練母語嘛。Niqan ka smluhay kari Truku uri. 教會的教那個，他們教會的， 公所也有啦，niqan ka Gukusiyu uri. 對，他們的教會是講族語嗎？雙語嗎？ 讓他講啦，這個我不懂。 你問。 鄉公所也有，還有故事媽媽也有，他們去那個母語，教母語。Niqan uri. Han. Saw kiya. Malu balay. Quri saw ggarang na kari Utux Baraw ka mniq prhulan hini o rmngaw kari Truku hug? Hanbung, hanbung kari Truku, hanbung kari Klwaan. Han, kiya hug. Hanbung, hanbung. Ima ka bowksi namu sa? Miyah ka pnaah isil alang do ini kla kari Truku do 講那個，講中文 kida. Hanbung, hanbung. Ima ka mtabug namu sayang? Tapang. Tapang hug. Tapang pnaah taka 明利，明利，萬榮鄉 Maribasi, 明利村。 明利，Matayan. Manu sun? Murisaka, yaa manu kiya. Maribasi wa! Kiya, kiya, Maribasi, kiya. Tapang. Kuyuh 嗎？ Kuyuh. 對啊，對，我們以前都是。 Ciyag, mkla su muwas uwas Truku? Ay, ungat, wana sisyug, wana manu wa 聖詩。 好。Duwa su muwas hini sayang? Ana kingal balay. Ana kingal balay. Iq, 清唱哈。 Iq qa. Manu? Maha ku mlawa ownpu? Ay? Maha ku mlawa ownpu? Qasi qasi Yisu, qasi qasi Yisu, qasi qasi Yisu qahun mu. Qasi qasi Yisu, qasi qasi Yisu, qasi qasi Yisu qahun mu. Mnda haleluya, lnda haleluya, lnda haleluya qahun mu. Lnda haleluya, lnda haleluya, lnda haleluya qahun mu. Owsi da. Rahuq na quri saw uwas, suyang uwas nii o, quri saw knxalan babaw dxgal uwas niqan duri hug? Niqan saw 流行歌曲。 Iq qa. Uwas qluli ksun kiya. Uwas qluli. Yahan. 流行就是流過去了，很快就流過去，流行的意思。Uwas qluli. Uwas qluli. Uwas qluli, 流行歌曲。 Tayal knkla su mangal ngahan wa! 我所知道的 mkla ku kiya. 好。好，uwas qluli dha. Uwas qluli, iq qa. Manu? Ya ta. Mita ku. Kiya. Hmut powsa 清唱。 O, uwas qluli da. Ini su klai do o mali msa da. Duwa? Owsi. 好，大家聽到。 Huya sun muwas qluli? 很多種 uwas qluli ga. 怕那個歌詞忘掉了。 Ini huya, mali msa da. Uwas qluli kiya. Uwas qluli. Yahan ha. Manu do, uwas qluli ni, hmut lala uri uwas qluli ni. Uwas qluli ksun 流行歌曲，hmut lala. Shngiyan su da? Ya, ya. Asi ku mita patas yaku. Asi ku mita patas. Shngiyan saw sayang da. Hmut lala uwas qluli, manu uri wa. Asi ka mita patas yaku ni. 好。Ana qu kihan. Iq qa. Mkla su ka mgrig grig Truku hug, Yag? Hmut kantang ka grig Truku. Kiya? Saw sayang grig do, 那個 uwas Truku sayang, grig Truku sayang ga, gaga malan Teywan, Sbnawan da, 同化了。 A, kiya hug. Mkla su ka mgrig grig Truku ga? Mkla ku ka. Mkla. Kiya, kingal bi da hug. Tghici na bi kari do o mkla su Truku saw pseasu uqun ksun ga? Hmuya hug, Yag? Pseasu uqun, muda ta masu knkingal, hmuya mani niqan? 一家人 kari su ga, 一家人還是 kana alang? Truku, musa ta mangal samat ga. Dhuq ta breenux do o, muda ta pseasu uqun, hmuya saw nini? Mkla su ni? Saw nini? Yaa manu ki saw nii, yaa saw smiyuk, yaa manu uri saw nii. Musa maan samat dhuq do masu masu ga. Asi ka lupung bi kiya biqun na ga. Saw 一般 saw hmut saw 一般 seejiq do ungat ka kiya o. Asi ka lupung na balay do biqun na ga. Saw baki na, payi na. Iq qa. Nhdaan na hi do, niqan ka sdurun su rmngaw kari Truku ga? Rmngaw ta kari Truku, niqan ka sdurun su kana mbbiyax sayang? Nhdaan na da ha. Rngaw bi. Yasa kari Truku ni hiya, yasa kari Truku ni o, ini duwa laxan kari Truku ni, malu balay. Kari Truku ni kari Teywan ni 差很 ini pdka, kari Truku balay bi malu kari Truku. Ini ta pnehuling kari uri, ini ta ksaang seejiq uri. Kari Truku sayang, na saw wakay sayang ga, embbrax sayang ga, nasi bi 按照那個 kari bi Truku ga, mha malu balay kari Truku ni. Ini duwa laxan. 這個母語 hiya 也是神給我們的。Aji kiya? Utux Baraw muway ka kari, 我們的母語，kari Utux Baraw ka muway uri. Ini hmut niqan hiya. Utux Baraw ka muway. Nasi balay djiyun laqi sayang bitaq nexan ga, mha ku mqaras balay.